Periódico, wantu studianan. Periódico. No. Bueno, va. Quello che stavo vedendo. Helado. Helado. Kaman tutu, porque mas, mas matutuwi naya lakin. Ma tu, ma Alvaro. Ay, tu. Ay, tutu. Ay, tutu. Matutu. Mas aku. Mas aku nak tu. Mas aku.